Hello guys, nongno lamsok ang channel o swngtini hai hai. Milikha ang channel o lamsok ya po, norok to lamsokna ang kha khaio, norok lamsokna nangnai, tamni bagwi hingke kai, norok support bai se ang kanani, norok support khai khe ang kai mangalak, ang bagwi nongno belai khe hambai, milikha ano support khai po tangwi kai saimanliya, tangwi mo bono ma swnglainai. To sala tama? Ano jole pho, hingke jotono shooting o phailaijak, yango Omor phaijak, hingke kai, yango Tusa phaijak. Hingke tei khoroksa borokno to norok nukya baluk sukana, hingke obo sobo hingke chini baswi, botini phaijak, hingke sal kwdwkmani pore nongno phunukgwna. Sal kwdwkmani pore chini logi so phaikha naidi, iko. Baswi phaijak. Bo aswk norok nugwi mankha nini bolok rok bo mane darshan phaimaya bo sudu sachi mohoro chwng kosto khe ma khalaio hwnkhe so tabuk o video naisugwi. Ini ke botol ana hai chini bo. Ang bolok omo. Ani bolok ni rene. Adiba. O bile abo ani bihik eko ang bo kaisa waisa poro hoji khe khokto haikha. Kha khaio o video to naisugwi video sajak nune. Bili bo sai kwlangkha. Chini Tusa miya program naijak ang nukha. Chwlarok bai berai tonglaio. Hwnkhe yango Omor bo miya program nai tongo bwruirok bai. Hwnkhe ang khai, ang bo berai tongo, borok hwnkhe ang khai stage bwskango video twi si tongo. Norok judi program ni mwsamani video nai muchungkha khai ang channel description o link rwna dance waisa channel mung aro thangkhe norok nai mano mwsamani video. Aku to khai tongo ba. Nge khai, ba ke khai tong ni ba to. Hadi ta khai ba sai to. Aku na hawa khai taman kong siya. Nge tam ba sai jingsa. Toktwi wahak sajung. Thogo thogo. Niji khai tei bui khai ma sa. Niji khai tei bui khai ma sa ka petel petel tong ye. Khai si de. Ang tong khai tongkha ba. Current si. Ang khai na khai ba ko sajung. Ang khai kare. Aku na nang bai tar dor ka nang ba. O nwng ba, sorry. Mangle nini hamjakmano manano hwno. O nwng ba hamjakna rwliya de ano. O nwng ba Wansukna rwliya de kha. Onongba hamjakna rwliya de ano. Onongba wansukna rwliya de ano. Wansukmangle nini hamjakmano manano hwno. Hamjakmai tongo, khabai doro. So karna sama kare pare ka, so mane kare phaya ne kan so. Hai, itu lipstick itu mana, iya, betul, betul. Makeup bar. Lasan tu de, powder o. Ampi, ampi rakha, ampi rok mai tu kan. Oro phulina nango, oro ko. Bokro. Chala, sebe khusi toren ta. Onek magrang khale aro no. Wow. Lipstick. Pai mar na no. Ba, anle kaisa. Kok sade? Tolani aro na duita thakana. Tintan choi kya tinjon. Lakshmi. Tamo motom sa. Tamo motom sa ko. Kiring thangmane. Kiring ko. Wngkha anaro kaliya aswk gano ta talang de. Sewi dongya. Ante ke phunuk de. Ante aro khaya kun lipstick phulkai. Ante ke phunuk de. Morko sir kare. Ke phunuk de. Morko sir kare. Morokho sirjeng khe. Iko ombor bai no hono. Yar sirji sak sak no. Sirji. Sirji. Warsi. Ato onyo na hade. Apa pain di buku. Kota da. Lakshmi ke mata Lakshmi. Wo geng thai. Ga ti geya. Ni ko sala da hangko na yang na hade. Wah, Lakshmi. Hai, Hindi ta kisa. Onyo na hade. Ko. Onyo na hade lasir phaikir mokol thar jora da. Hello. Gabang rede chalaya da. Oh, nai manai koro blogger no. Hare. Dia ke yan bok sekai jeng sibla ha. Phul tongkha. Saka de. O, makeup rok khai tongkho. Eyeshadow, eyeshadow. Kormo ni blog. Or khai bro. Eyebrow kre ni ni. Bo khojak la chible. Eyeshadow. Phul tong phutai ka sitra khai. Bo tabuk wngkong tong guru man. Oro na hani o koi jina blog khai ke tin jon chai jon. Bo tong kong tongo. Lakshmi. Em ketap. Korno ni ta korno rani hado. Sengkai se pura kra kra khama. Sengkai kra kra. Ki chai ri gri de oro. Miya sengkai je pura ang do kya ja. Dongone dongone. Kuma blast bori wo. Lengkha. Rede blast blos. Phatar rede. An mo wala anya kuma so to. Original po tar me rede ba. Ang original su to ya bla. Kajol di de. Kajol. Wala se no tong bla. Wala se kajol phala. Shadow. Jadi ama jumnai. Wala ko se. Kong mo sala ha. Saka jumnai. Hanya kere jasung ya. No bwrwi. Hello guys, nono lamsogo ani channel o. Hinkhe ang tabuk bwrwi wngjak. Norok nugwi mannai. Ang bwrwi wngthaka. Bwrwi wngthaka. Faltus bwrwi. Na bui mankha le 10 rang rinai. Khana sonna de. Kubui de. Kubui, bui mankha te mang nai. Riya khe, riya khe. Motong khopsa re baje. O, aya. Motong se. Ai, khe na, ai, khe na. Kinse. Ready. Camera roll. Ayo na hari po. Litor bohok na hari po. Camera bohok na hari. Camera bohok. Camera ni. Asli. Nere, saka baka aso tonglaikha. Bokrok. Abo phone ni scene khai tongo, tei ang gari kuphur ni khe twi brasa wngwi tongo, omorno sikirina bagwi. Bujikha ekbar. Bujikha mo? Bujikha mo. No kikir jabaikha. Ei, litong kijak ya no. Tomi tomi. Hunu hunu ka sari hunu hunu ka. Oi ko time to yang ka. Re re. Hai ko amor kare. Camera roll. Kok re camera roll siko. Tong na. Camera roll. Action. Khakuni, iri kangana. Abri kena jaru kutu. Abo tani sampe kutu tongmani, awan sampe musi ende pori, pori mangma tongo. Mat he, mat puri kangani, ang pe musi lai, ang pe musi lai. Chuti, orang kha. O, watching bai, ani malai malai yang tongkha. Tari kena kangga ko yang sumde. O, dai mam la, ha. Tapi bono aku kede. Me thai hai. Ai ta time Ruku tu kha. Ruku tu ola ruku na. Are, are ke kamai nangna po. Tata ring din, hai ke sala gela. Lir de makeup. Hai po, ya hadita. O, khujur la. Bakhe. Abo ya bule yang kinar ba sudah yang buri lah. Eh, ebo no habagwi? Tei ya tita. Tei ya tita. Tei ya tita kita dikit thang de. Tei ya sila. Tita, opa. Tita, tita. Hai, opa, tisa di. Kwlai koni khotu bang rani. Bang, bujabula. Kwlai khai, kwlai dong. Maha bohok bai siling na de. Tei bwrwi hai kok hwnwi bo? Tini ni last shoot, khaina ni bagwi ready wngkha. Ha? Nasa tungkha da. Natasha. Bwrwi hai bwswk. Bwrwi hai bwswk. Sikene chamili dan dan mata mata ikna ko ye. Oi. Chini shoot paikha, norok bahai wngjakha ani makeup rok, look change khai mani bwrwi haijak tongkha kisa tola comment khai sabaidi. Nini da hokol ya baji hoko thaka o bai hoko si sorry. Ini bagwi aswkno ani video no naisajak khai like comment share khainani tapokdi subscribe.